Мордовияын вӧчисны «Чужан кыв да литература медбур велӧдысь» конкурслы кывкӧртӧд. Ассьыс кужӧмлун петкӧдлісны Мордовия кыв велӧдысь да кагаыльничаяс. Вермысьясыс кутасны дорйыны регионлысь нимсӧ страна тшупӧдын. Эрзя да мокша кыв вылын 13-ӧд регионын сёрнитӧ матӧ джын олысьыс. Чужан кыв дорӧ радейтӧм велӧдӧны челядь садсянь. Кагаыльничаяс отсалӧны дзолюкъяслы тӧдмасьны мокша да эрзя кывкӧд, нуӧдӧны творчествоа мастер-классъяс да ас пример вылын петкӧдлӧны, мыйла колӧ велӧдны чужан кыв. С детьми я изготавливаю разные поделки. Челядькӧд ме быдсяма пӧлӧс торсӧ вӧчам ас киӧн. Ӧні ми сюмӧдысь мастеритам уна тор. Челядьлы зэв ёна сьӧлӧм вылас воӧ тайӧ уджыс. Сюмӧд ачыс зэв шоныд, бура позьӧ вундавны, клеитны. Найӧ пыртӧны зэв ыджыд пай культура да оласног видзӧмӧ. Налӧн удж вылӧ колӧ мытшсьыны и мукӧд велӧдысьяслы. Буретш та могысь Россияын и нуӧдӧны «Лучший учитель родного языка и родной литературы» вермасьӧм. Мордовияын лӧсялана да енбиа велӧдысьяс эмӧсь жӧ, и налы быть колӧ петкӧдлыны ассьыныс кужӧмлунъяс да сямсӧ. Это наша инициатива исполкома межрегиональной общественной организации мордовского народа. Тайӧ вермасьӧмыс мунӧ миян водзмӧстчӧмӧн, и бур, мый тайӧ вӧзйӧмыс пӧртсис олӧмӧ велӧдан министерство отсӧгӧн, и мӧдӧд во нин мунӧ миян республикаын. Республикаса финал тшупӧдӧ петісны мокша, эрзя, роч кыв да литература вит велӧдысь, 13 кагаыльнича, кодъяс асланыс уджӧ пыртӧны этнокультурнӧй нырвизь. Ставныс найӧ бура сёрнитӧны чужан кыв вылын и быд лун юксьӧны асланыс тӧдӧмлунъясӧн быдмысь войтыркӧд. Конкурс волнительный, потому что ответственность большая. Тайӧ зэв кывкутана вермасьӧм, сы вӧсна мый тэ петкӧдлан он сӧмын асьтӧ, но и ассьыд уджъёртъястӧ, уджаланінтӧ, кӧні велӧдан челядьӧс, и окота петкӧдлыны став бурсӧ, мый тэ кужан, мыйӧдз воин. Медбуръяссӧ донъялысьяс бӧрйисны некымын тшупӧдын. Велӧдысьяслы коліс нуӧдны восьса урок, мастер-класс да классный час чужан кыв вылын. Медбур учитель нимпасын вермысьнас лоис Марина Миронова, 15-ӧд номера велӧдан шӧринысь педагог, а медбур кагаыльнича ним вичмис Наталья Кучеровалы. Педагогический стаж у меня уже более 20 лет. Ме уджала 20 воысь нин дырджык, и талун меным зэв долыд, но такӧд ӧттшӧтш и майшасяна лун. Ме лои вермысьӧн и шуа аттьӧ ставӧнлы, кодъяс меӧ эскисны. Чужан республикаын тайӧ велӧдысьясыс лоисны медбуръясӧн, и регыд нин налы ковмас петкӧдлыны ассьыныс кужӧмлунъяс став Россияса тшупӧдын, и тані, дерт жӧ, налӧн ставыс артмас.